हेलो साथियों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज इस चैनल के तहत हमारी प्यारी राष्ट्रीय भाषा हिंदी और हमारा पाइते भाषा इस वीडियो के द्वारा सीखेंगे। इसीलिए इस वीडियो में बिना नज़रअंदाज करके अंत तक बने रहिए। चले, बिना समय गवाई इस वीडियो को शुरू करते हैं। कई गुना, a leh bangzah hiam. कुछ भी मदद चाहिए, आप मुझे बताओ. Bang hiam panpihna poimoh leh hon theisak in. खो दिया, khah suah ta. क्या भारत को बांग्लादेश की मदद करनी चाहिए? India in Bangladesh a panpih ngai diam? कर रही, कर रहा, paisa. कर रही, hih lai, kichi. किसे चुनेगा आप? Koi pen tel di nang? कैसे किया जाए? Bangchi bawl di? कैसे रुका जाए? Bangchi khawlsak di? कुछ नहीं चाहिए, bangmah ngailou. कभी नहीं, ngeilou, ngei teuhlou. कभी नहीं, ngeingei lou. को, ah. कर, in. Hihkhak leh sukkhak neihna ah. कहानी है, tangthu. कहानी है, hun paisa thil om genna. कहानी है, khanglui tangthu. क्या हो रहा है, bangchi a? Ka theihsa muhsa genna ah. कपड़े, puan. कपड़े, silh leh ten. कर लो, hih in, sem in. कर सकता, hih thei. काम है, nasep ahi. कि, ah. किसी को, kua hiam khat. कोशिश करे, hihsinna bawl in. कहना, gen. कोई बात नहीं, poilou, buailou. कौन सा, koi pen, kua pen. कौन सा, koi pen. किससे, kua. किससे, kua pen. किताब, laibu. कमरा, daltanna a ki-um insung. कमरा, insung pindan, insong pindan. कमज़ोर, hatlou. कमज़ोर, chau. कभी कभी, khatveivei. खट्टा, thuk. खट्टा, thuk vilvel. कंजूस, sumchil lua. कंजूस, mi sumchil. खरीदना, leina. खरीदना, van leina. कार्यालय, pindan hiam nasepna dia zat. कार्यालय, inn hiam nasepna dia zat. कोई भी, mi khatpeuh. कोई भी, mi khat. कोई भी, kua hiam khat. कोई भी, kuapeuh. कठोर, tak. कठोर, khauh, haksa. कोशिश करना, hihsin, ensin. के दौरान, sungin. के दौरान, laiin. के दौरान, laitakin. किस, bang. कीमत, manphatna. कीमत, phattuamna. के दौरान, sungin, laiin, laitakin. किसने, kua. के लिए, ading. Mi khat, thil khat ading. काम करना, nasep. खरीदना, sum a van lei. खोदना, leilak tou. खोदना, khuak. काटना, at. काटना, sa at, thil at. क्या सेवा करेगा आप मेरी? Bangchi non ven di nang kei? किसको पास चलना है अभी? Tua kua kiang pai di hita? कह चुके हैं, gensa hita.